Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Къе 18 лагьай декабрдиз СтӀал Сулейманан районда кардик квай Ибадуллагь Тагьирован тӀварунихъ галай культурадин центрда «Куьредин ярар» медениятдин макандин 25 йис тамам хьунихъ галаз алакъалу тир мярекат кьиле фена. Анай гьазурнавай гегьенш репортаж гила чна куь фикирдиз гъизва. Ихтияр це заз квез виридаз и юбилей мубаракда. Гьелбетда, и шад гуьрчег мярекат ачухунин сифтегьан гаф гун чи СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз. Гьуьрметлу юлдашар, мугьманар, яратмишзавай интеллигенциядин векилар! Дугъриданни, къе гьам «Куьредин ярар» культурадин макандин 25 йис чна къейд ийизва. Идахъ галаз сад хьиз чна санал литературадин йис яз чи Президент Владимир Владимирович Путина указдалди къейднава, гьадан нетижаярни кьада чна. Чи район гьамиша девлетлу язва, тир, гележегдани жеда литераторрал, шаиррал, писателрал, савадлу, марифатлу инсанралди. Гьакъикъат я, «Куьредин ярар» культурадин маканди вичел желбнава вишев агакьна инсанар. Чна рикӀел хкизва къе «Куьредин ярар» культурадин макан вич гьикӀ арадал атанватӀа. Алатай девирда 25 йисдилай вилик Даир Алиевич себеб яз, гьа вахтунда глава тир Гьамид-эфенди Нижмедилов себеб яз «Куьредин ярар» общество ихьтин тешкилат арадал атанва. Гьадан сифте бине кутур инсанар: Нажмудин Шихнебиев, Сажидин Саидгьасанов, Абидин Камилов ва амай юлдашрин тӀварар кьуна кӀанда чна, гьуьрметдивди. Им гъвечӀи месэла туш, са гъвечӀи районда 25 йисан къене культурадин макан тешкилна, гьам хвена, гьадал тупламишна вири яратмишзавай интеллигенциядин векилар, шаирар, писателар, художникар, скульпторар, гьевескар композиторар, вири милли эдебият, меденият кӀанзавай, хуьз кӀанзавай инсанар ва къенин йикъалди агакьна хъсан агалкьунралди 25 йисан муддат, 25 йис вич къаршиламишу. И карди лугьузва хьи, лезгивал, милливал хуьзвай инсанар чахъ гьамиша авайди ва чи медениятдизни гележегни авайди. Им гъвечӀи месэла туш, гьукуматдин программаяр, гьукуматдин чӀалаз талукь тир, медениятдиз талукь тир месэлаяр хуьн, акьалтзавай несилдал чи милливал агакьарун, чӀалаз гьуьрмет авун, адетриз гьуьрмет авун, ибур вири мажбурнамаяр хьанва «Куьредин ярар» тешкилатдин ва кьилени тухвана лап гьунарлудаказ. Гьуьрметлу юлдашар, шаирар лагьайла, шаирар гьамиша гьи яшайишда хьайитӀани, махлукьатдани, обществода хьайитӀани, гьамиша вилик цӀарцӀевайди. Абуруз аквазва ва хъсан гафаралди, гуьзел, чӀагар келимайралди чпиз акур-такурди, уьмуьрдин уькӀуь-цуру къимет гузва хъсан чӀаларалди. Им гъвечӀи кӀвалах туш, шаирар им Аллагьди патай пай ганвай инсанар я. ГъвечӀи келимайралди чӀехи метлеблу вакъиаяр къалурун гьардакай жедай кӀвалах туш. Гьавиляй чи мажбурнамайрикай я, гьи администрация къачуртӀани, яратмишзавай интеллигенциядиз куьмек гун, гьабурухъ галаз санал хьун, гьабурун дерди-балада, медядда акьун, ктабар акъудуниз хьайитӀани ва амай кӀвалахриз хьайитӀани, яшайишдин къезилвилерни гун. Вири кӀвалахар чавайни агакьнавач, ну, хьайи кӀвалахарни, амма чи районда эхиримжи йисара тӀимил туш. Са шумуд юбилейный мярекатар кьиле тухванва районда, иллаки Шагьабудин Шабатован, Абидин Камилован, Сажидин Саидгьасанован, СтӀал Муслиматан ва гзаф ихьтин мярекатар кьиле тухванва и йисара. Адалай алава яз, «Куьредин ярар» себеб яз, культурадин макан себеб яз са шумуд ктаб арадал атанва, са шумуд ктаб чапдай акъуднава. Иман гъвечӀи кӀвалах туш. «Куьредин ярарин» теклифар, рекомендацияр себеб яз районда чи шаирриз са шумуд памятник, гуьмбет эцигнава. Яни и кӀвалах гьамиша администрациядин фикирда авайдини квез чир хьана кӀанда. За умудлу ийизва, и «Куьредин ярар» тешкилат себеб яз гележегдани чи медениятда хъсан кӀвалахар, хъсан месэлаяр мадни жеда. Чна къе тӀварар кьун лазим я вири чи хъсан шаиррин, писателрин, литературадин бине кутазвай исятда алай девирда, бине хуьзвай, СтӀал Сулейманан, Етим Эминан руьгь хуьзвай, гьабурун ирсдарар тир чи шаирар, писателар. Чаз абур тӀимил туш. Чна исятда чахъ галаз кӀвалахзавай, исятда районда, алай девирда зегьмет чӀугвазвай шииратда Сажидин Саидгьасанов, Абидин Камилов, Райсудин Набиев, Хазран Касумов, Майрудин Бабаханов, Физудин Нагиев ва цӀудралди, цӀудралди чна чи, чахъ галаз исятда алай юлдашрин тӀварар кьун лазим я. Чна гьакӀани гьуьрметна кӀанда чи арада амачир Дашдемир муаллим ва маса чи чахъ галаз санал хьайи, чаз акур, чаз абурун шиирар, эсерар кӀелай инсанрини. Гьавиляй заз квез вирибуруз мубарак ийиз кӀанзава. Шиират, меденият, заз чидай гьалда, гележегдани хъсан пай жеда чи яшайишдин. Заз ихьтин гафар лугьуз кӀанзава Сулейман бубадин, чи СтӀал Сулейманан, адаз хъсан келимаяр ава шаиррикай. Са зерре кьван айиб, хата, титан герек жуван пата. Заманада вуч аватӀа, ахтармишиз чирна кӀанда. СтӀал Сулейманан къилих авайвал тавун я чуьнуьх. Гьар шаирдин вичин ишигъ куькӀуьрна экв гуз хьана кӀанда. Сагърай чи шиират, сагърай чи меденият, сагърай чи шаирар, писателар, яратмишзавай интеллигенцияр, квез гьевес хьуй, квез аквазвай гуьзел тӀебиат, хъсан кӀвалахар акун кьисмет хьуй, гьабур куь чӀаларалди чал, халкьдал, махлукьатдал агакьардайвал. Сагърай чи «Куьредин ярар», квез виридаз къенин югъ мубарак хьуй, мадни агалкьунар хьуй, куь кӀвалерани шадвилер хьуй. Сагърай. Почётная грамота. Награждается культурный центр «Кюринские зори» за плодотворную работу по изучению и пропаганде культурного и литературного наследия, большой вклад в патриотическое воспитание подрастающего поколения и в связи с 25-летием со дня образования. «Куьредин ярар», буюр. Почётная грамота Министерства по национальной политике Республики Дагестан. Награждается председатель комитета культурного центра «Кюринские зори» Ахмедпашаев Ахмедпаша Ферзилаевич. Благодарность выражается за вклад в сохранение традиционной культуры народов Дагестана, Ахмедпашаев Ахмедпаша Ферзилаевич, от Министерства культуры. Ахмедпаша Ферзилаевичан гьунар туш, и вири залда ацукьнавай яратмишзавай интеллигенциядин гьунар я, къейднавайди вирибурун кӀвалах санал квехъ, куь кӀвалахдихъ галаз, Ахмедпаша Ферзилаевич. Гьа ихьтин почётная грамота Министерства национальной политики ва благодарность Министерства культуры гузва Камилов Абидин Саидовичаз. Иман ваз я, Абидин. Чуьхуьдай кӀвалахар жезвай хьтин. Министерство культуры, да. Алимет Алиметович, къенин юкъуз чун вири шагьидар хьана, хъсан мярекат кьиле фенва, «Куьредин ярар» культурадин маканди 25 йис тамам хьанва. Заз куьне суьгьбет авуна кӀанзава куь фикирар къенин мярекатдикай. Ну, инал хъсан ихтилатар алан квез вири ашкар язва, куьн вири шагьидар я. Дугъриданни, има еке ам язва, вакъиа язва чи райондин къене и культурадин уьмуьрда. И, амма тешкилат арадал атайдалай кьулухъ дугъриданни има 25 йис, има тӀимил вахтни туш. И девирда ибуру гьа кьадарди кӀвалахар алакьнавазва, и коллективдивай, и кьадар артух хьанва, и кхьизвай, маса ахьтин яратмишзавай интеллигенциядин чи районда, абуру желбнава чпин жергейриз са яшлу инсанрилай гъейри, жегьил ахьтин абурни къуватарни. Гьабуру башламишна исятда хъсан кӀвалахзава и месэлада. Акъудзава чпин шиирар, кхьизва, теснифзава, ну, маса статьяяр амзава, и акъудзава бюллетень, гьар где-то, ну, регулярно акъудзава, бюллетень акъудзава. И чи культурный, райондин уьмуьрда вири гьи жуьредин вакъиа кьилиз фейитӀани, и ада тешкилатди, культурный центрди, «Куьредин ярар» лугьузва, гьада хъсан иштиракзава. ГьакӀ ина адакай куьмек авазва чи вири халкьдиз, чи халкь, жегьилар иллаки, гьабур тербиялушун патахъай, гьабур дуьз рекье тун патахъай, и чи районда авай амай месэлаярни, экономический, маса социальный, абурни, месэлаярни хъсандиз галай-галайвал кьилиз акъатун патахъай абуру чпин еке пай кутазва. Заз абуруз еке агалкьунар хьана кӀанзава и тешкилатдин вири членриз, гьана экечӀна кӀвалахиз кӀанзавай маса жегьилризни. Къуй гьабуруз хъсан агалкьунар хьурай, гьабуруз сагъвал хьурай, гьабуруз хъсан фикирар атурай гьабурун кьилиз, и чи халкь патал абуруз зегьмет чӀугвадай генани сагъвилер хьурай. Гьуьрметлу дустар, чна давамарзава чи юбилейный шад мярекат. Къе гаф теклифиз кӀанзава «Куьредин ярар» культурный центрди авунвай кӀвалахрикай Абидин Саидович Камиловаз. Буюр, гьуьрметлу Абидин стха. Ихтияр це заз сифте нубатда чи «Куьредин ярар» культурадин центрдин комитетдин ва адан вири членрин тӀварцӀихъай къенин и шадлу мярекат мубарак ийидай. Къуй чи чилел гьамишанда ихьтин шадлу мярекатар хьуй, чи халкьдин руьгьдин ивирар хуьз вилик тухудай къуватар артух хьуй чи яратмишзавай интеллигент векилрин. Гьуьрметлу юлдашар, «Куьредин ярар» культурадин центр вич арадал атун а вахтунин истемишун хьана сифте нубатда. Квез чизва, перестройка башламиш хьайила бязи месэлаяр фикирдай акъудзавайтӀа, культурадиз артух яб гузмачир. Чна чи райондин кӀватӀалди кӀватӀ хьанва, и месэла фикирдиз къачуна, районда чи общественный культурный центр тешкилунин фикирдал атана. И месэладиз сифте кьил кутурбур, инал лагьайвал, чи гьуьрметлу шаир Сажидин Саидгьасанов ва писатель Нажмудин Шихнабиев хьана сифте, гьабуру кӀвалах къачу пехтилати. Заз къейд ийиз кӀанзава хьи, регистрация авуна чи организация 25 лагьай январдиз 90 лагьай йисан. Аллагьни квез аквазва, 25 йис алатна. Общественный культурный центр тешкилун, гьелбетда, регьят кӀвалах тушир. Гьа чи программа, уставда вуч аватӀа абурукай таниш хьана райондин администрациядин руководстводи ва гьакӀни райсоветдин председатель Даир Алиевича, абуру а вахтунин истемишунар фикирдиз къачуна, регистрация авуна ва кардик акатна кӀвалах тухвана. Куьредин Ярар культурадин макандиз регьбервал гудай гьа чӀавуз ирид касдикай ибарат тир комитет ва адан председательвилени Нажмудин Шихнабиев хьана. Комитетдин составда гьакӀ Сажидин Саидгьасанов, Абидин Камилов, Абдулбари Магьмудов, Шагьабудин Шабатов, Абдурагьман Межидов ва Агьмедпаша Агьмедпашаев ва гуьгъуьнлай чи искусстводин гьана кардик кваз авазвай тир секцияда регьбервал гун патахъай Маина Саидовнани кутуна ва алай вахтунда ада регьбервал гузва и секциядиз. Ана, гьелбетда, са искусстводин ва чир гьакӀ тарихдин, эдебиятдин, медениятдин секцияр кардик ква ва гьабуру чпин кӀвалах талукь тир пландин бинедаллаз кьиле тухузва. И йисан девирда, 25 йисан къене, Куьредин Ярар медениятдин макандин векилри райондин талукь, руководстводик талукь тир къуллугърин куьмекни галаз хуьрера, мектебра ва идарайра шаиррин, писателрин яратмишунрихъ галаз алакъалу гзаф межлисар тешкилна. Кьилди къачуртӀа, СтӀал Сулейманан шииратдин йикъар, Етим Эминан, Алкьвадар Гьасан-эфендидин, Куьре Меликан, СтӀал Саядан, Алибек Фатахован, Сажидин Саидгьасанован, Абдулбари Магьмудован, СтӀал Муслиматан, Абдулкъадир Сайдумован, Ибрагьим Гьусейнован, Фейзудин Нагъиеван, Гьусейн Гьусейнован, Зумрия Жабраиловадин, Нажмудин Шихнабиеван, Абидин Камилован, Салигь Селимован, Абдурагьман Межидован, Мирзамет Салманован, Вадим Жамалдинован ва гзаф масабурун юбилеяр кьиле тухвана. Гьа чӀавуз Яран суварарни фикирдай акъатна тухунизвачир. И месэлани сифте яз гъиле кьуна Куьредин Ярар культура центр вилик экечӀна ва талукь тир, къуллугъ тир райондин и карни кьиле тухуз хьана. Чна гьакӀ гьа йисара алатай Яран суварар хьиз, Къулан СтӀарин халичар храдай фабрикадин 60 йисан тамам хьуниз талукьарна мярекат тухвана чкадал. Гьа чӀавуз фабрика маз мад тир. Медениятдикай чкадин радиопередачаяр тешкилна, гьакӀни эдебиятдин ким телепередачаяр кьиле тухуз хьана. Районда, Мегьарамдхуьре, Каспийскда лезги ансамблрин концертар къалурун тешкилна. Районда лезги чӀалан варцар, муаллимар ва гзаф мектебра и месэла менфятлу кваз кьиле фин патал азим тир куьмекар гана ва гузва. Районда кардик квай махсус программадихъ галаз кьадайвал гьар йисуз февралдин вацра районда кьиле тухузвай хайи чӀалан конференциярин кӀвалахдани активвилелди иштиракзава. 2016 лагьай йис гьакъикъатда чи яратмишдай интеллигенциядин векилрин юбилейрин йис я лагьайтӀани чун гъалатӀ жедач. И 2016 лагьай йисуз дуьньядин шииратдин нурлу гъед Низами Генжевидин 875 йис, Рухун Алидин 345 йис, Ибрагьим Гьусейнован 80 йис, Вадим Жамалдинован 75 йис, Фейзудин Нагъиеван, Шагьабудин Шабатован 65 йис ва икӀ мад, гьакӀни искусстводин векилар тир композитор Сейфуллагь Керимован 95 йис, Эседуллагь Наврузбекован 75 йис, Ярагьмед Ярагьмедован 60 йис тамам жезва. И мярекатрин гьакъикъ, гьелбетда, чна талукь тир гьазурвилер аквада ва абур халкьдин гегьенш къатарив агакьун патал, абурун яратмишунрикай кӀвалах хьай, чна чи кӀвалах гегьеншарда, гьелбетда, чаз вири кӀвалахра, райондин руководстводи алатай йисара гьакӀ лагьай вад къейд авуна кӀанда, чи райондихъ руководителар гьамиша ада чи кӀвалахдин яратмишунрай, интеллигенциядин кӀвалахдин тереф хуьз хьайиди я. Алай вахтунда иллаки генани чи, алай вахтунда Нариман Шамсудинович чна вичин рикӀ алай чӀалал, литературадал еке фикир гузвайди я. Чна даях кьуна руководстводикай ва гьакӀни талукь тир отделар, культурадин, образованидин ва маса чи кӀвалах тайин макьсаддихъ рекье твада. Чухсагъул, чан сагъвал хьуй. Аялар хиялда аваз, тум тежер тумфана яз. Аялар хиялда аваз, тум тежер тумфана яз. Вилик квачун элбих галаз, вилик квачун элбих галаз, акъатайвал авазрин ван, хьихь мани асеф мегьман. Акъатайвал авазрин ван, хьихь мани асеф мегьман. Заз куьне тарихдикай, яни Куьредин Ярар макан квел машгъул ятӀа, гьада и 25 йисан девирдикай куьне суьгьбет авуна кӀанзава. Гьелбетда, 25 йис хьана лагьай вахтунда им тӀимил туш. Тарихдиз вил вегьейла, рикӀел хквезва чи, гьикӀ зунни Сажидин малим фенайтӀа Яламадиз, гьикӀ затӀ акур, межлисдик гзаф таъсир авуна. Рагьметлу Забит Ризванов кьиле аваз абуру тухвай межлисдал зун гьайран хьана. Хкведай рекье за фагьумна, вучиз чавай гьа кӀвалах жедач. Чи райондани гзаф шаирар ава, писателар ава. Амма гьарда сад вуч вичиз я ман. Эгер гьабуруз кӀватӀ хьайитӀа, абурун къуват гзаф жеда, абуру ийидай мярекатар хъсан, метлеблубур жеда. ГьакӀ хьайила. Нажмудин малим, къенин юкъуз Куьредин Ярар культурадин макандин тӀал алай месэлайрикай квел вуч лугьуз жеда? ТӀал алай месэла, чавай хуьрериз физ жезвач. Хуьрери гьам чна халкьдихъ галаз чи сих алакъа амач. Анжах са телевизордай рахана, или тахьайтӀа газетдиз, гьам гьар вичин шиирар вири акъудзава, ктабарни акъудзава вирида. Амма халкьдихъ галаз чи алакъа амач. Чун виликдай гьикӀ физвайди тир, гьахьтин са жуьре туькӀуьр хъувуна кӀанда. Вучиз жагъа фидача исятда СтӀалдал, гьа са къвадрал хьуй, анал Алкьвадрал чуьфуьчкариз, анал гъетягъ ишхутриз, вучиз физизбач? Фена гьана кӀватӀна ихьтин са мярекат авурди хъсан я. Месела, накь за школада тухванва литературадин йисуз талукьнавай вечер. Гьахьтин вечер жагъа хуьруьн тухуздачни? Кьил са завай, вири шаирар эверна. Исятда чи вири жегьил шаирар ава, гьабур гзафбур чизвач. Вучиз чизвач, виридаз вучиз чизвач. Чи школада кьвед-пуд уже шаирар акъатнава. АтӀанва, НуцӀуьгъ ава, маса школайра ава. Гьабурни къалурна кӀанда виридаз, ашкара авуна кӀанда. Нажмудин муаллим, чухсагъул, чан сагъ хьуй. Квез къенин мярекат мад сеферда мубаракрай. Аник сифте яз куь зегьметни ква арадал гъун паталди, чаз малум я. Чухсагъул, чан сагъ хьуй. Къе чун инал кӀватӀ хьанвазва Куьруьн ярар культурадин макандин 25 йисан ва адахъ галаз санал эдебиятдин йисан нетижаяр къейд авун патал нубатдин шадвилин межлисдиз. Чавай вуч алакьнаватӀа, инал авур ихтилатрани ава, чи бюллетенра, журналда, газетра, журналра авазва, заз чиз, инал за вахт кечирмишун дуьз къведач. 25 йисан къене лагьайтӀа, чи кӀвалахдиз манийвал гайибурни хьана, куьмек гайибурни. Райондин идарайра регьбервал авур ва культурадин дережа хкажиз алахъай, чна къарагъарай месэлайриз фикир гайи Даир Османоваз, Эфенди Пашаевичаз, Ибрагимов Играмдиз, Родин Бакароваз, Имам Яралиеваз, Агьмедов Мусаибаз, Ярагьмедов Ярагьмедаз, Ибрагьимхалилов Ибрагьимхалилаз чна рикӀин сидкьидай чухсагъул лугьузва. Алай вахтунда гьам культурадин, гьам образованидин месэлайриз райондин регьбер Нариман Шамсудиновича гузвай хьтин фикир са райондани гузвайди туш. Баркалла лугьузва чна чи кӀвалахда иштираквал ийизвай къунши районрин интеллигенциядин векилризни. Хив районда Эмирбеков Демирбегаз, Атам Атамоваз, Сабир Эфендиеваз, Меремет хуьряй Фахрудин Насрединоваз, Владик Батмановаз, Кьурагь райондай Ширинагъа Сулеймановаз, Докъузпарадай Курагъли Ферзалиеваз, Эсереф Жаватоваз, Каспийск Гусейнов Исламудиназ ва Саиртаз, Махачкъаладай Къурбан Акимоваз, Максим Алимоваз, Агъарза Саидоваз, Мердали Жалиловаз, Абдуселим Исмаиловаз, Шехмурадоваз ва са кьадар гзаф масабуруз. Лезги халкьдихъ чпелай чешне къачуз жери Музаффер Меликмамедов, Къурбан Акимов хьтин, Садакъат Каримова хьтин лезги рухваяр, рушарни авазва. Чухсагъул, баркалла абуруз. Абур культурадин даяхар я, абур чи маякар я. 25 йисуз культурадин макандин комитетдин членар яз бегьерлудаказ кӀвалах авунай. Куьредин ярар культурадин макандин гьуьрметлу член тӀвар гуниз лайихлу хьанва Сажидин Саидгьасанов, шаир. Тажидин Мегьамедов, Шагьабудин Шабатов и Майина Саидовна. Гьуьрметдин грамотайриз лайихлу хьанва Нажмудин Шихнабиев, Эмирбеков Демирбек, Ильясов Гьажи, Расулин Набиев, Абдурагьимова Маржанат, Максим Алимов, Селмина Алискерова, Шабанов Шах, Насрединов Фахрудин, Савзиханов Савзихан, Хазран Къасумов, Вадим Жамалдинов, Атам Атамов, Азиз Мирзабеков, Зейнулла Наврузбеков и Курагъли Ферзалиев, Докъузпара районда. Грамотаяр чна вахт кечирмиш тавурла агакьарда. Лап рикӀин сидкьидай чи къунши районрин, шегьеррин яратмишдай интеллигенциядин вири лезгийриз Куьредин ярар культурадин макандин 25 йис за рикӀин сидкьидай мубаракзава. Ва хъсан нетижаяр аваз кьиле тухвай эдебиятдин йисни мубаракзава. Къуй квехъ мягькем сагъвал, садвал, лезгин меденият, гьабурухъ галаз санал бахтар ва берекатар хьурай, азиз тир стхаяр-вахар. Каспидилай Шагьдагъдал кьван, багълар гуьзел, дагълар кьакьан, шагьидар я ви гьар са къван, ви паласа дагъни аран. Дагъларилай кьиле алаз ван, чар булахар авахьзава, Эминани Сулеймана сес Каспидик акахьзава. Шумуд йисар, дерт-заманар, чи бубайрин хайи ватан, варлу я вун, адлу я тӀвар, хайи макан, зи Лезгистан. Тарихдин сан я виш агъзур, цуьк акъудай зи лезги чил, эл Эминди хьанва машгьур, ви Шарвили, ви лезги кьуьл, пачагь Мече Гьажи Давуд, Ярагъ Мегьамед, тӀар кьакьан, кьегьал несил я ви умуд, цуькверин багъ, зи Лезгистан. Машаллагь, машаллагь. Ассаламу алейкум. Квез и межлис мубаракрай. За сифтени-сифте и гъиле гьатнава гьинал СтӀал Муслиматан ктаб. Гьа гьинал кхьенва гьикӀ, СтӀал Муслимата эмир гузва чаз, виридаз. Вафалу хьухь и дуьньядиз, жуван чан гъайи. Мугьман тирди алудмир на жуван рикӀелай, затӀни гвачиз хъфирдини чир хьухь чилелай. Амукьдайди аферин я, къазанмишдай на, гъайри такваз, залан нефес чӀугвамир вуна. Килиг, гьикьван гуьзел гафар ятӀа, и межлисдиз хас гафар я, чаз виридаз хас гафар я. Исятда чун, чи лично исятда атанва чи «Лезги газетдин», газетда пуд кас чун, пуд работник. Ада, чи 20 лагьай асирдин Гомер СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондиз. За лугьуз кӀанзава, баркалла куь литобъединениедиз, вучиз лагьайтӀа куьне гьакъикъатдани чи чӀехи шаирдин ирс давамарзава. Лайихлудихъ давамарзава. И карда квез, куь, ада, райондин кьили, райондин руководстводи гьар са жигьетдай куьмек гун, им виридалай зурба кӀвалах я. Гьа куьмек тахьайтӀа, и къени, и выставкани жедачир инал алай, чи, ада Тажидин Мегьамедован, я къе ганва тӀвар, гьам гьадан чи редактор кӀвалахайди Абдулбек Магьмудован тӀварунихъ яна куьче чӀугунва. Ибур и къе хьайи, къенин къе хьайи кӀвалахар я. Эгер чна са йисан вахтунда куь литобъединениедин 25 йис къейд авур куьне, литобъединениедин тухвана кьван кӀвалахар, тухвана кьван мярекатар сад-кьвед хъувун хьайитӀа, идакай зурба метлеб авай, зурба ктаб жеда. Чна лугьузва, энциклопедия лугьузва. Имени, райондин энциклопедия хьиз жезва. Зи килигна анал, 20 йис къейд авур чӀавуз куьне акъуднавай ктаб аналди. Квехъ куь чап хьана акъуднава куьне гьахьтин ктаб, зурба ктаб акъуднава анал, 20 йис тамам хьайила. Килиг, гьада гьикьван авторар аватӀа, куь, анжах куь районда, куь районда. Гьикьван гьа куьне тухванвай кьадар мярекатрикай, за ктабрикай хьадач акъуднавай кьван куьне, адакай, лугьуди, чи «Лезги газетдиз» акъуднавай кьван, абур, гьа тухвай мярекатрикай макъалаяр кьван хъувун хьайитӀа, гьадакайни зурба ктаб жеда. ГьакӀ хьайила, за лугьуз кӀанзава, квез мад сеферда мубарак хьурай, чухсагъул райондин кьилевайбуруз, куь патахъай къайгъударвал ийизва, гьакӀ хьана кӀанзава, вучиз лагьайтӀа садра чна рикӀелай акъудна кӀанзавач, район СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галайди, 20 лагьай йисан Гомеран тӀварунихъ галайди. Ада авунвай кьадар алхишар, алхишар куьне кьилиз акъудзава лезги халкь паталди. Баркалла, чухсагъул. Куьчедай дуст, Керен фидай, керен фидай мани лугьуз, чан кьакьан дагълар. Айвандилай эсли шедай, аман керен кая лугьуз, чандикай багълар, чан кьакьан дагълар, чандикай багълар, чан кьакьан дагълар, чандикай багълар. Керемани эсридин сур, цацма гьанай чара я, чан кьакьан дагълар. И дуьньяда вуч хьана дустар, кӀаник хьанач чара я, чандикай багълар, чан кьакьан дагълар, чандикай багълар, чан кьакьан дагълар, чандикай багълар. Экъечӏ, экъечӏ къецел, экъечӏ къецел, ай дигар ятӏа. Экъечӏ, экъечӏ къецел, экъечӏ къецел, ай дигар ятӏа. Заз мани гьидин бала, ван къвезавай гада, ам зи гуьзел бала, яр ятӏа. Заз мани гьидин бала, ван къвезавай гада, ам зи гуьзел бала, яр ятӏа. За чи вири писателрин, шаиррин, зарийрин патай салам ракъурзава квез. За чи Ахцегь райондин кьил Осман Абдулкеримован тӀварунихъай ва Ахцегь райондин жемятдин патални квез саламар гъанва ва тебрикзава къенин межлис. И ярар, Куьредин ярар, Куьредин нурар, Куьредин ишигъ, им неинки са куь гегьенш дереда, ва чи Самур дередизни агакьзава. Идан метлеб, и инсанри тухузвай кӀвалахни гзаф чӀехи нетижа ава. Чи гьукуматдин ва республикадин кьил Рамазан Гьажимурадовича тикрарзава гзаф дуьшуьшра. Ада лугьузва, авамвал ва кубутвал чи душманрикай вилик жергедавайбурукай жезва. Авамвал. Ада невежество лугьузва гьада. Гила гьабурухъ галаз женг чӀугвазвай вилик жергедавайбур я гьа ихьтин Куьредин ярар. Ва ина тешкилнавай, лап хъсан кӀвалахзавай Лезги писателрин союздин отдел, Абидин Камилов кьиле аваз. Ибуру тухузвай кӀвалах лап, за мад сефер лугьун, нетижалу, хийирлу, герек, чарасуз кӀвалах я. Ва абуруз а ихьтин талукь халис чпиз лайихлу къиметни гун чарасуз я. Ва куьн сагърай, а ихьтин зун сад лагьай сефер туш, мярекатар куь районда гзаф жезва. А инал дуьз лагьана, са тӀимил пехилвални ава. И Агьмед Пашади лагьанай, виридалай хъсан и рекьяй районда кьил куь районда ава. Ва гьи культурадин отделдин чӀехидини, майрудини гьа гьахьтин зурба кас я. Ибур кьведни сагърай, гьамиша вилик квай, гьамиша чпихъ галаз тухузвай вири жемят, интеллигенция, яратмишзавайбур, шаирар, ва гьабуруз къимет гузвай, имни еке кӀвалах я, чир хьайитӀа. Эдебият, меденият артухариз вилик тухузвайбур, гьабуруз виридаз баркалла, ва къенин юкъуз и Куьредин ярар тешкилнавай ва алакьунралди кьиле тухузвай стхайризни виридаз баркалла, вири сагърай. Лезгистан гуьзел, шад ийин чи эл, къурмишин фад межлис, мехъер, мел. Куьредин ярар чукӀурай чилиз, чи шад авазри дуьнья ацӀурай. Муьгьуьббатдин хер сагъ ийин чна, хажалатрикай рагъ ийин чна, няметриз еке темягь авурай. Рехи хьайида хъжеда къацу, сел гъайила чи ашкъидин вацӀу, хиялар яз пак, умудар яцӀу, дуьньядиз чи ван атурай. Чи цӀийи кимел атуй агьилар, кӀанивиликай рахуй жегьилар, бахтлувиливди ацӀуй гуьгьуьлар, Куьредин дерин сирер акурай. Куьредин ярар, Куьредин ярар, медениятдин ачухин лувар. Куьредин ярар, Куьредин ярар, ишигълу ийин чилерни цавар. Мегьарамдхуьряй атанва квез и сувар мубарак ийиз, квез гьамиша куь Куьредин ярарин агалкьунар мадни чӀехи хьуй, гьяркьуь хьуй, дерин хьуй, девлетлу хьуй. Куь кхьизвай ксариз гзаф кӀанда кьван хийирлу кӀвалахар акурай. И Куьредин ярарин журнални чи халкьдиз гьам са и Сулейманан тӀварунихъ галай районда ва амай районрини гзаф кхьена, гзаф кӀелдай кар акурай. Квез нуш хьуй, чан сагъвал хьуй, гьамиша квевай хьухь. Сагърай. Гьуьрметлу мугьманар, гьуьрметлу СтӀал Сулейманан райондин жемятар, квез и еке тир сувар за рикӀин сидкьидай мубарак ийизва. Нажмудин муаллимдал ада, Сажидин муаллим, ихьтин культурный центр чи районда туькӀуьрна кӀанда. Заз, зун вилик квачивай туьфенг хьиз зун гьазур я. Заз тӀвар вуч хьурай, тӀвар лагьана Куьредин ярар, лап хъсан я. ТӀвар гьада гана, Куьредин ярар лагьана, гьахьдай рекьяй са шиир кхьена. И шиир Къагьриман Ибрагьимован агакьна, адакай Куьредин ярарин гимн хьана. Заз гуз кӀанзавай гаф гьам я. Чна кӀвалахдай вахтунда культурадин отдел авай тир. Къвез чаз мешатиз хьана. Ина Агьмед Пашади лагьана хьи, куьмекар вирибурни хьана мешатни. Эхир заз эверна, Марал Магьамедовна, куьне вуч ийизвайди я? Вучиз и отдел культуры авач хьи, вуч культурный центр авайди я? Заз гъавурда лагьана, Марал Магьамедовна, куьне мажибдихъ кӀвалахзавайбур я, чна гьавая. Акьадар чна кӀвалахар авуна хьи, зун къе ийиз чиртанва и жегьилрихъ галаз, галатун чин тийиз, гьам газетар акъуддайла, Магьарам хуьруьн рекье, гьам вири мярекатра иштиракна. Гьа иналди сергьятламиш хьанач, зун Куьредин ярарин членрикай сад яз, за Бакуда СтӀал Сулейманан мярекатар фидайла гьана иштиракна. За Киевда СтӀал Сулейманан куьчедин сувар къаршиламишдай чна гьана иштиракна. За Шагьабудин галаз Новороссийскда СтӀал Сулейманан куьчедихъ галаз алакъалу еке тир мярекатда иштиракна. Хъуьрез, хъуьрез рагъ экъечӀда цавуз, ишигълу ийиз уьмуьрдин рекьер. Билбилрин нагъма ядай и чӀавуз, шадлу легьзейрив ацӀуриз рикӀер. Чуьллерин булух, берекат, бегьер, къизил саватдин чукӀуриз нурар, гуьзел манийрив рахада сегьер, гьар са гуьлуьшан экуьнин ярар. Азад рекьинин нур гуда чилер, кьилер, цаварин кутаз бахтунин варар, Абидин муаллим, къенин югъ СтӀал Сулейманан районда сувар я, вучиз лагьайтӀа Куьредин ярар и медениятдин макандин 25 йис тамам хьанва. Заз куьне куьрелди Куьредин ярар макандикай суьгьбет авуна кӀанзава. Гьелбетда, суьгьбетар чна инал гзаф авуна мярекатдал. Куьрелди лагьайтӀа, Куьредин ярар культурный центр, общественный культурный центр, яни гьукуматди туш, чна чаз тешкилнавайди я. 25 йис им, гьелбетда, еке рехъ фенвай. И девирда Куьредин ярар культурный центради чи, за инал докладда лагьайвал, гьада секцияр кардик кутунвай чна: тарихдин, чӀалан, литературадин, ахпа искусстводин. Гьар хиле вичин комитетдин членар, ирид кас ибарат тир, гьарда вичин хиве авай везифаяр авай, гьабуру кӀвалахзавай чна. Инал къейдиз хьанач, гзафбур авай чна, 91 лагьай йисаз Аслу тушир газета тӀвар алай акъуддайди я. Гьанани вири алай мисалар хьана чна ачухдиз кхьейди я. Халкьди гзаф хъсан кьабулзавай, 3-4 агъзурдихъ агакьнавай тираж гьадан. Исятда вуч лугьун за, чи алай йис литературадин йис я. И йисуз чна еке мярекатар тухвана, телевидениедани акуна квез, виринай халкьди хъсан кьабулнава. Еке вакъиа я, алай йисуз за алатай школара фейи мярекатра къейд авурди я. Алкьадар Гьасан эфендидин «Асари Дагъустан» лезги чӀалалди халкьдал агакьна, имни еке баркаллу кӀвалах авунвай, Аллагьди хъуй гьабур перевод авур, рагьметдиз фенва Гьамзат Гьамзатова, захъ галаз санал кӀелай. За умудзава, чна къведай йисан чи вилик еке мярекатар квай, за инал абурукай раханач. Гьабур чна галай-галайвал кьилиз акъудун патахъай пландин бинедиз кӀвалах тешкилда. Гьелбет, чаз и карда гьамиша куьмек гузвайди райондин руководстводи, чи культурадин управленияди, образованидин управленияди. Умудзава, чна гележегда чи кӀвалах мадни менфятлуди, халкь патал метлеблуди ийида.